Sa na ka dina ni marau vei au. Au sa kidavaki kemuni na itavi oqo. Sa na iVola Tabu. Dou sa kacivi me vaka kina, vosota tale ga na Karisito na rarawa ena vukumudou. Sa laiva vei kemudou na ivakarau. Dou muria na mawe ni yavana. A kaya tale ga ko koya, ko i au, io, ko i au ga. Au sa bokoca laivi na nomudou ivalavala ca. Au na sega ni nanuma tiko na nomudou talaidredre. Lako mai vei au. Kemudou vakadua ga sa oca. Dou dau colata na icolacola bibi. Au na vakacegui kemudou. Taqara vei kemudou na noqu ivua ka vuli vei au. Niu sa yalomalua ka yalomalumalumu. Dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Mo matua sara. Vakaraitaki iko ena mata ni Kalou. Na tamata dau cakacaka. Ena sega na ka me na madua. Ena ni vakavinavinaka tiko vei kemuni na Kalou. Sa tu na nomuni vosa. Ni vakayaloqaqataki, ni vakadeitaki keimami. Ni taura na nomuni tamata. Ka dina toka. Ni taura na veitokani. Vakadra, vakavuvale. Vakaveiwekani, ena vuku ni yagomuni, ena nomuni lotu. Talai iratou yani ki na vuravura ni veiqaravi ka sa na mai e matadratou. Me ratou kila na dina ni nomuni vosa ka mo dou kila. Au na tikotiko vata kei kemudou me yacova sara na ivakataotioti kei vuravura. A kaya oti tale ga na nomuni talai, na nomuni tamata o Joni Wesele. A ka talei duadua. Ka talei duadua. Ni sa tiko ga kei keda na Kalou. Vakavinavinaka na Kalou. Au kerea mo ni sa tiko ga kei keimami. Dou tucake na itokani. Dou lako ena vakacegu ni Turaga. Me tiko vei kemudou na nona Yalo Tabu. Daidai, ka sa kakua sara ga ni mudu. Emeni. Bera saka ni na dua na itavi ni vosa ni Kalou na vunau. Via vakaraitaka saka ga ni au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena siga nikua ena nona veidigitaki o talatala qase. Au sa kilai koya ni sa gone lailai. Rau sa tiko qo ka na itubutubu. Tiko voli yani mai Moala neitou koro ena dua na gauna. Vakurabui ni varogoca ni o koya e nodra ugone. Ia au a sega niu a semata rawa tiko mai na veitikina qo me yacova na vica na gauna sa oti. Niu sa qai mai kila o rau na qase ka rau sa tiko qo ka rau a laki tu voli yani ena dua na gauna ena neitou koro. Au sega ni kila rau na nanumi au se sega ni sa kalalai na gauna ya. Ia da vakavinavinaka ni vaqoka na veilesi ni Kalou ki na noda bula. Au via vakaraitaka saka tiko ga na tikina oya ni matai ni nodra ilesilesi vakaitalatala qase. E donia na iotioti tiko ni yabaki ni noqu qase levu na yabaki qo. E donia meu mai vakatikori ira ni bera ni ra na qai lakova yani na nodra veigauna vinaka eso. Kina na itokani ka veiliutaki tiko ena noda lotu ena siga levu saka nikua. Da vakavinavinakataka. Ra via vakasuka. Au kaya, segai, sa nomuni lesilesi qori ni vakayacora, de na dua na siga e sa na lai vakayacori na ka qo ka vei kemuni. Ena veilesi ga ni Kalou ki vei keda. Ia au sa vakavinavinaka saka tiko kina ni sa i koya tiko ya na veidusimaki se na veilesi vakalou ka da lesi saka tiko kina. Sa dua saka na noda masu. Ni vosa mai na Kalou, keimami sa tiko vakarorogo ga na nomuni talai. Keimami tiko me keimami rogoci kemuni, me keimami rawa ni rogoca na ka me keimami na talai kina. Na nomuni vosa, mo ni vosa mai vakadodonu. Voqa vinaka ki vei keimami na nomuni vosa. Ni bera ni ko ni talai keimami yani ki na vuravura ni veiqaravi ko ni sa lesi keimami kina. Ceguva kei na vakadewataki e lomuni na Yalo Tabu. Sa neimami vata. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. E rua saka tiko se levu beka na veivosa eso ka tiko ena iVola Tabu ka vakamacalataki kina na itavi vakaitalatala qase. Na kena veivosa ni ka volai taumada kina na iVola Tabu, e matata tu na kena ibalebale. Ia, ni sa toso tiko mai na gauna ena veivanua eda sa vakalotutaki mai, sa mai curu eso na noda ivakarau ni noda bula vakataki keda, meda rawa ni da mai vakadeitaka kina se vakawakana kina na vosa ni Kalou taumada ka soli ena nona veikacivi ki vei ira ka ra lesi taumada ki na itavi ki na itutu oqo. E rua na vosa vakaivolatabu lelevu, e dua e lako tiko mai na vosa vakaIperiu. Na vosa vakaIperiu ka sa mai vakadewataki tale tiko ga, rau wili kaya na vosa vakaKirisi na presbyteros. Koya ya e kena ibalebale tale tiko ga na italatala. Vaka o ni na lako na so na vanua e vuravura, mai Peritania mada, o Peritania sa ra sega ni ra qai kacivi na italatala me ra ministers. Sa ra kacivi ga me ra presbyter. Sa koya na yaca era sa vakatokai kina, ka yaca lako tiko mai ena vosa vakaIperiu oya. Na vosa vaKirisi, era tiko kina eso na vosa ka baleta ga na italatala, tale eso beka ka ra dau veiqaravi. Ia na vosa me baleta na italatala qase e duatani sara ga. Ka da nuitaka tiko ni na vukei keda na vosa oya, episkopos. Ka kena ibalebale tu ga o ira na bisovi. O ira na italatala qase na kena ivakadewa vei kedatou na lotu Wesele. O ira na italatala qase. A itavi saka ena mataka nikua, au na tovolea tiko ga meu na sereka na ibalebale se na inaki ni kena cavuti taumada na vosa oqo. Au kaya sa tiko e ono beka se vitu na vosa veiwekani ena kena vosa vaKirisi na episkopos, ka ra dui vakaraitaka na cakacaka cava e dodonu me vakaitavitaki kina e dua e vakatokai na tamata ni Kalou. Baleta e sega ni ko talatala qase ga, o keda taucoko tale ga oqo eda sa na wili kina. Na vosa oqo e kena ibalebale taumada sara ga na dau veisiko. E dua e dau veisiko. E sa bibi sara kina me cavuti wasoma tiko na itavi oqo. Na italatala qase e dua e dau veisikovi. E dua e dau curu vale. E dua e dau vakaraica na qele ni sipi, na vanua era tiko kina na sipi, me lako kina ko talatala qase. Dina ga ni sa da wasewasea na lotu Wesele nikua, ka levu na gauna sa cakacaka ni veisikovi e sa tiko ga ki vei ira na dau rai mate. Cakacaka ni veisikovi sa tiko ga ki vei ira na ivakatawa beka. Sa vaka e lailai tiko mai na kena qaravi ena itutu vakaitalatala. Au via mai cavuta saka tiko ga na imatai beka ni ka au via cavuta ena mataka nikua, me na nanumi tiko na cakacaka vakaitalatala, talatala qase se italatala cava ga, matai ni nona itavi na dau veisikovi. Na dau veisikovi. Ia ni sa oti mai na nona kacivi, na ka kece, ni sa oti na nona vakarautaki, sa vakadaberi oti, na imatai ni cakacaka me nanuma tiko ko koya me dau veisiko. Noda qase lomani o Joni Wesele, ko ni na nanuma tiko ni o koya e dua na turaga dau veisiko. O ira kece na nona ilawalawa ka ra tu vata mai na koronivuli mai Okosivote era vakatokai kina me ra ilawalawa oqo ka na yacadra na Methodist. O ira oqo era dau veisiko vakalevu i valeniveivesu. Ra dau veisiko vakalevu i valeniveivesu. Ka sega wale ga ena loma ga ni valeniveivesu vei ira era vakaleqai, ena valenibula tale ga ka vaka kina ena veitikotiko veisaqata raraba ga. Dua na ka e kilai tani kina, ka yavalata sara vakalevu na bula mai Peritania ena gauna ya, ni ra tubu cake mai eso na italatala vou ka ra sa sega ni ra vosota beka me ra sa vakasutu wavoki tiko ga, ka ra wavoki tiko ka ra sa sega ni lakova na cakacaka bibi qoka na veisikovi. E levu na gauna ya mai Peritania, ia ni ra tubu mai eso, ka ra tubu mai ka ra vakavulici ena dau veisikovi, na katakata na revival ka yaco na gauna nei John Wesley e dua na vuna levu. Baleta ni ra sa tiko ko ira ka ra sa vakatokai me ra italatala ka ra dau veisikovi sara ga. Ke na tarogi, na cava beka e sa vaka e malumalumu sobu kina na lotu Wesele? E dua tiko na vuna oqo. Sa lailai na veisikovi. Sa lailai na curu vale. Sa lailai na nodra qarauni ko ira ra tauvimate. Au vakavinavinaka vakalevu ni karua ni noqu ilesilesi ena noqu cakacaka vakaitalatala, au a talatala ni valenibula. Talatala ni valenibula, a imatai ni vanua meu qai lai sotavi au kina. Dina ga niu a lesi kea meu lai nodra italatala. Ia matai ni vanua meu lai sotavi au sara ga kina. Dua na marama au dau sikova tiko. Tauvimate levu, tauvimate bibi. A dua na siga tale au sa lako yani. A keirau lotu. Au sa vakarau lesu. Au kila ni vaka e lomaleqa tiko na marama oqo. Sa kaya ga mai o koya, "Talatala, au kerea e dua nomuni gauna." Au kaya, "Io, io." Talanoa mai o koya. Au rogoca vakalailai na nodratou veitalanoa, sa lako tu na wai ni matana oqo. Au rogoca vakalailai na nodratou veitalanoa na noqu vuniwai. Ko ira na dauniveiqaravi. Eratou tukuna tiko na mate qo sa na rawati au. O yau sa na vakaleqai ena mate qo. O yau talatala au se bera ni via mate. Au kerea ni cakava e dua na ka meu vakabulai kina. O koya sa tiko na vanua ya au sotavi au kina. Au na tu ena mata ni vavakoso lewe drau lewe udolu. Au sega niu na taqaya. Ko ena siga ya niu sotava ena dua ka kaya mai vakadodonu vei au na nona itukutuku. O yau sa vakarau mate. Au kerea ni cakava e dua na ka mo ni vukei au kina. Au sa kaya lotu ga i lomaqu, au beka Kalou. Au kaya na cakacaka ni veisikovi. Qoka na bolebole levu ka tiko ena cakacaka ena gauna oqo. Da sa levu sara ga na dredre era sa lako curuma o ira na noda, o ira na wekada. Ni mataka ga, mataka ga keitou na tekivutaka kina e dua na vuli mai Veiuto. Ka na dua tiko kina na kena itavi levu na qo e na vuli ka mai tekivu mada na yabaki sa oti, mai vakuri tale tiko na yabaki qo. E dua na combined group me ra sa ra dau vakatavulici tiko ena cakacaka ni veituberi vakamalua, counselling. Ni oti mai na cagilaba levu o Winston, a dua na iwase levu vei ira na noda lewe ni vanua e vaka era sa yali tu. Ra tu mai eda veitalanoa tu, ia e vaka era sa yali tu. Vuka ni yalo ni ra sa qai raica vakadua na veika vaka oya. Sa mani buli kina e dua na mata soqosoqo oqo. Tekivu na yabaki sa oti, ni mataka sara tale ga sa keitou na mai veivosaki tale kina. Eratou na qai veivosaki tale e dua tale na kena ilawalawa ena siga Vukelulu, ena qai dua tale na kena ilawalawa ena macawa ka tu mai. Na Fiji Council of Churches, kau kena peresitedi tale tiko ga keitou cakacakataka tiko na veitikina oqo. Me rawa ni kua ni guilecavi na cakacaka ni dauveisikovi. Cakacaka ni talevi ni bula ni vavakoso lotu. Oya saka na italatala qase ena iliuliu ni wasewase, na wasewase saka vakaturaga o Namosi. Au nuitaka ni na rawa ni ko ni vakayacora. Au taroga tiko na mataka nikua, e vica na nomuni lewe ni lotu ena iwasewase? Ni cavuta toka e 1009 se 1090. Na rawa beka mo ni na sikova na kena veimatavuvale ni se bera ni ko ni lako i ke? Veimatavuvale kece. Tou cakacaka ena lima na yabaki mai Peritania. Mai Peritania, na veivalenilotu ka keirau a laki, keitou a lai tiko voli kina vakaveitamani, me keitou talatala kina, nodra valenilotu ga na kai valagi. Ia o ira era namaka sara tu ga mai ena veiyabaki kece me na vakadua nona lako yani kea ko talatala. Kevaka ko sega ni lako tiko yani, gauna ga ni suka ni lotu ya ena kaya nike vei iko matanikatuba, se bera tiko ni raici iko nomu lako yani. O ira na marama bui ni gone ni vale qo ra sega ni dau vunia na ka. Era cavuta sara mai vakadodonu. Au kaya tiko, oya e so na ivalavala ni cakacaka vakaitalatala. Au a rogoca tale ga eratou lewe vica na noda italatala ena veitabacakacaka e Suva. Dua na tabacakacaka o Nasinu. Ni a kila tiko ni a tiko kina dua na gauna ya o talatala Pete Toko. Talatala Pete Toko a mai kaya o koya vei au, "Au sa qai vakaotia sara tu ga ena siga keirau sota kina ya na noqu veivuvale kece." Nona cakacaka a cakava mai Nadi, mai Namaka, a lai cakava tale ga oqo kei Nasinu. Me sikovi yadudua na veimatavuvale. Au vakabibitaka sara tiko na tikina oqo vei kemuni na italatala qase. Baleta ya na ibalebale dina ni vosa ka vaa ko ni vakatokayacataki tiko kina nikua mo ni talatala qase. Na dauveisikovi. Sa qai tiko na kena ikarua ni balebale. Kena ikarua ni balebale na episkopos e dua na itutu. E dua na itutu. E dua na itutu ka vaka, na itutu vakalotu. E vakataki ira ga na bisovi. Qoka na itutu vakaitalatala qase, e dua na itutu, e dua na itavi. Ko ni na kila tiko ni a noda yavu ni vakavulewa sa tovolei tiko kina me bau biu vakaivola e so na ka me vakabasika tiko kina na cakacaka vakaitalatala qase, na kena itavi kei na kena veiqaravi. Ia, ena veilesoni eso ka datou vakaulika tiko nikua, e sega ni vakamacalataki sara kina vakavinaka na cava sara na kena itavi. Na roles. E vakamacalataki ga kina na mataqali veiqaravi cava me vakaogai koya kina ena nona veisiga. Me baleta na itutu ka tiko kina. Na post qo, na talatala qase. Koya ga ya ko koya ka tovolei tiko me vakamacalataki. Na valavala ni dua na italatala qase. Na itovo ni dua na italatala qase. Kabi vakalevu tiko ki na itovo. Talatala qase kei na matavuvale. E kaya tiko na lesoni ka datou lesoni tolutolu ka datou lesoni kina. E dua na ka bibi ki na cakacaka vakaitalatala qase na itovo. Na morality. Na moral standing nona na italatala qase. Ko qo e me kakua ni vakamelei vakarawarawa. E ko ni na lai rogoca sara toka ni sa lai tinia tiko na ivola vei Timoci. Na wase 3 ena tikina e 7. Me dua na itutu oqo, me tiko kina e dua, e sega ni rawarawa na nona dusi. E sega ni rawarawa na nona vakamelei, baleta ni vinaka tu na kena itovo. Ena yasana ruarua. Tiko na talatala qase, tiko na radini. E dua na dredre levu, ni na vosoti au na turaga na italatala qase. Ena gauna qoka na noda qarauni ira toka na noda marama. Era marama vinaka, era marama dau veiqaravi, era marama yalodina. E so ga na gauna e dau basika mai e so na kena itovo. Ka vaka e wewe tiko ni gusudra na vavakoso. Vu. Na radini duatani qo. Kere me'u vosoti ena tikina ya. Na itovo. Na itovo, na position, na post ni talatala qase. Oya na kena itovo. Me itovo vinaka. Be in good moral standing. Ena vanua cava eda tiko voli kina. So tiko na noda itokani lomani, talatala qase, donu me keitou a na bose na macawa ni muri, macawa me muri. Ia sa mani tosoi tiko qo na bose ki na dua tale na vula o Maji. Au via mai cavuta tiko vei ira e so na ka. E so na gauna e so na itovo e veiwalitaki tu beka se e caka vakacava. Ia me so na era sa via vakawati tale, ni vosoti au. E so na talatala qase a mai yali na radini, sa ra mani via vakavuvale tale ko ira na italatala. E dua ena nona vunitaka tiko na vakawati qo, e vaka e maduataka beka se ka ni veiwali. E lai vakamautaki koya e dua na italatala vakatovolei. Sa katakata sara ga kina na Vunivola Levu. A lako mai vei au sa tukuna, ni sa rogoca na ka e yaco oqo. Tukuna, na cava? O talatala qase oqo, e o koya e lai vakamautaki koya e dua na italatala vakatovolei. Dua tale, era lako yani kea so na gone me ra laki practical nodra cakacaka. A mani sega ni tarovi koya na qase. Sa taura e dua vei ira na gone practical oqo me sa lai radini talatala qase. Koya sa tiko e dua na itutu ka kaya tiko na iVolatabu me kakua ni rawarawa na kena vakamelei. Na kena vakamelei. Kena ibalebale na itovo ni bula ena yaga me na qaraqarauni kina na italatala. Na lotu Wesele e ravi tiko ki na cakacaka vakaitalatala qase. E 58 na italatala qase sa tiko i Viti nikua. Kena ka 58 tiko, kemudou dou dau cavuta tiko na 57. Ena kena ka 58, ka sa qai ni lako vou oqo na wasewase o Wainimala. E sini lala lelevu. 58 ga ena lotu Wesele taucoko i Viti. Ia na mata tabu saka yani ni vavakoso lotu e rai sara tu ga mai. Me kakua ni dua na ka eda cakava tiko me na vakamelei vakarawarawa. Kau sa dau cavuta vakawasoma, au kerea meu vosoti na wekaqu sa mai lesu oti ke na veivakatikori sa oti. E dau wewe tale ga ni gusuna. Na noda sa dau vakamelei a dusi tu ga na italatala, na italatala qase. Ena vuku ni sivia ni gunuvi ni yaqona ni Viti. E kaya tiko i ke na waini. Me kakua ni gunuvi vakasivia na waini. Ia duatani beka na kena ibalebale na waini ya. E dua mada ga e tabu tu ga kina cakacaka vakaitalatala. Ia na waini vakaviti. E sa da levu sara ga na noda yavalata tiko. Au nuitaka ga, au cavuta tiko ga yani na veika eso ka rawa ni da vukei kina. Au kaya tiko na imatai ni balebale ni cakacaka vakaitalatala qase se na vosa sara ga ka vakamacalataki na cakacaka vakaitalatala qase, o koya e dua na dauveisikovi. Na kena ikarua qoka na itutu vakataki koya. Na itutu vakataki koya me kakua ni rawarawa na dusi mai yasana ya, dusi mai yasana ya me ra sa dusia. Balebale me blameless. E? E spotless tu na nona bula, na noda bula. Me spotless tu, me kakua ni rawarawa na kena dikei mai. Kevaka e sega, eda na kau cake, eda na kau sobu. Ena dredre ni bula ni cakacaka vakaitalatala. Au sa kerekere sara tiko ga ena mataka nikua, da yalovinaka. Rawa ni da sasaga na maroroi, veimaroroi sa oqoka. Sa bibi kina na bula vakavuvale. E? Na cakacaka ni bula vakavuvale. Sa bibi sara ga na bula vakavuvale. So na itukutuku dredre dau lako yani ni so na qase dau tarai ira tiko na watidra. E? Era dau veivacu tiko. Au kaya saka tiko, na bula vakavuvale me maroroi. E maroroi na bula vakavuvale. Sa da mai toka qoka ena kena veiqaravi. Maroroi na bula vakavuvale. Me kakua ni vanua ni noda mai tarebu tiko. Ni vosoti au, au via sogota tiko na domo e vaka e voqa tiko mai vei au. Ni a nodra sa dau cici e so na radini me ra cemuri na koro. Au via sogota laivi tiko ya meu kakua ni kaya. Au sa cavuta mada ga vakararaba vaya. Sa ka bibi. Sa ka bibi vei kemudou na itokani vakacakacaka. Ka vaka kina o kemudou na qase ni lotu. Me kakua ni da laurai tiko ni da dau veivala. Na voleka ni mai cava na yabaki sa oti, ko ni na raica tiko e dua na vaka ko ni a dola TV tiko. Keitou na lewe ni Fiji Council of Churches, keitou a cavuta tiko mai e so na ad, na ka ni violence, no, na violence against women and children. Ka sa tiko nikua na kena ivola ni vula, kevaka ni na vinakata e tu qo vei iratou na communication, na ivola ni vula ya. E volai vinaka sara tu ga kina na ka me da cakava. Tutaka tiko na lotu na ka ya. Qai na ka era mosi tiko kina ni gauna e sa tutaka tiko na lotu. Sa yaco sara ya na kena sa lai vakayagataki na TV, na cinemas, na veivale ni yaloyalo lelevu i Suva. Sara ni bera qai dau lako vaqo sa ratou basika tu mai na vakola qo. Keitou na liuliu ni lotu. Sa cavuti tiko mai ya. Qai oti ya me qai rogo tiko mai so na itukutuku ni so na radini talatala era kada tiko na se nodra vale. Au via cavuta saka tiko ga na itutu se na itavi vakaitalatala qase. Talatala qase me kakua ni kada o radini. E tiko tale na ibalebale ni vosa vata qo. E tiko tale ga ena kena na e dua e sa vakatokai me episkopos se talatala qase. Me tiko tale ga na nona kila na veivakatavulici. E? Me turaga dau veituberi vinaka. Koya na dua na ibalebale ni cakacaka vakaitalatala qase. Me dua na turaga e matau, e vinaka na nona veituberi. Au na sega ni vakuria na ka ya, eda kila na cava na ibalebale ni veituberi. Keitou sa qai lesia tiko na italatala qase se na italatala me lako i Amerika. Sa voqa tiko mai e so na voqa. Kila e so era sa mai lesu oti ke, era sa turaga dau veituberi sara ga. Vakacava ko koya e lako tiko mai qo, e dau veituberi tale ga? Io. O koya na taro vaya sa lako tu mai na vavakoso. Baleta ni ra nanamaki tiko na nodra bula vakayalo, sa tekivu oti, era sa soli ira oti ki vua na Turaga na nodra vakauqeti, na nodra tuberi, na nodra liutaki, dusimaki vou. Ena cava na ilakolako? Dua na vuli keitou vasaga tiko qo me na yaco beka mai na vula o Epereli. Ena mai golevi kina na itekivu ni noda kacivi ena cakacaka vakaitalatala. Ena vakabibi vei iratou na italatala qase na ulutaga ni vuli na supervision. Na itekivu ni nona kacivi e dua, nona rogoca na domo ni Kalou ya, kei na nona sa toso tiko mai na nona ilakolako, kei na vanua sa mai cava toka kina qo. E i vei kea na vanua e rawa ni mai kenaki ni sa mai lutu kina. Sa mai lutu beka na nona veivakavulici, sa mai lutu beka na nona itovo, ni veika e so kau sa vakacavuta tiko yani qo. Ia, au kaya tiko, e ka bibi me dua na talatala qase e rawa ni na dau veituberi. Tura veiwali tiko vei au e dua na turaga. Tiko mai Namadi. Gauna ratou sa qai toki vou yani kina ko iratou na tiko ya, e dua na valenilotu kena yacana o Mount Sinai. Valenilotu mai Mount Sinai, era toki mai Raiwaqa, dua na ilala levu era tiko ga mai Raiwaqa. Ra tiko kina ya e dua na nodra italatala. Ka dau veigauna kece, me sa viavia laki vakarau vakamaca toka beka na medratou tanoa. Iro tu ko na italatala. Sa ra dau gauna me ra sa via lako sara tiko ga kina. Iro tu ko na italatala. A qai dau tukuna toka ga o koya ni o koya e lai veisiko. A qai cavuta ga mai vua e dua na wekana, nona tauvu. Bau tiko mada ni vakadua ina nomu loma ni vale. Bau wili Vola Tabu mada me keimami mai tuberi na lewe ni vavakoso. Ka ni sa lai rogo yani vava ya, me sa ra vakavulici tale na qase qo. Me ra rawa ni ra tiko, me ra vakarautaki vuli, vakarautaki vuli. Au nuitaka na liuliu ni wasewase, e sega ni ko ni na buawa ena tikina ya. Ni sa qaravi koronivuli oti mai. Sa rua na nomuni koronivuli, ena noqu kila. Koronivuli mai Navosa, se i Cakea, ka vaka kina na koronivuli mai Delainavesi. Na vakarautaki ni vuli, e sega ni vulagi ki vei kemuni. E sega tale ga ni na rawa me da na kaya sara ni na leqa na vuli na dua tu i wasewase oqo, ni ko ni sa mai tiko e dua ka ko ni vakatokai tale ga me ko ni dau ni vuli. Na masu, mo ni yalo vinaka ni solia na nomuni gauna ena vakarautaki vuli me ra vakavulici vakavinaka na ivavakoso lotu. E dua tale na kena ibalebale, kila e kaya toka oqo na ivalavala vakasisila, ni da wilika na kena vavalagi, da lai wilika na kena veivosa tale eso, e vaka na iyau vakasisila, na iyau vakasisila. E volai toka kina. E qai vakaibalebaletaki toka ena so na cakacaka vakaitalatala qase, se na cakacaka vakaitalatala era sa lako ga yani ka ra sa lai toka ya, na iyau vakasisila koya ka ra sa lai taleitaka tiko ga oqo, o koya me ra sa lai toka ga ya, me ra sa taura tiko mai. Waraka toka ga na nodra votavota. E? Sa inaki ni nodra lako mai e so, me ra sa mai waraka toka ga na nodra ivotavota. Talatala qase, e sini ko koya na ka datou kacivi kina. Cakacaka vakaitalatala qase e kacivi ena veiqaravi. Ke yaco mai na ivotavota se sega, eda kacivi me da veiqaravi. Me da yalodina ena veiqaravi. Me kakua ni so e sa ra tiko ga na so na veitabacakacaka vinaka, veiwasewase vinaka. Sa tukuni yani vaqo na gauna ni lesi me ra sa toso, sa dredre tiko na toso. Au kerea me bau toka mada vakalailai tale ga. Baleta sa tiko na veika eso. E sega ni cakacaka rawarawa na cakacaka vakaitalatala, kemuni sa na wekaqu, turaga na marama. Baleta na veika lalai qo era na raica tu mai ko ira na noda. Era dusi mai, era na kaya tiko ga mai. Ke dua na qase e sa lako tiko ga mai me na vuku ga ni ka e na mai taura. Na mataqali qase vaya dau tukuna ni vakatolo i valenivolavola. Dua, au sega ni vakabekataka ni ko dou sauma vakavinaka tiko na nodratou ivotavota na qase. Baleta e vanua vutuniyau oqo, na nomudou qara ni koula se cava oqo sa tiko mai cake ya. Au sa vakanuinui tiko ni sa i koya na nomudou veiqaravi, dou na qarava kina vakavinaka na nodra bula na italatala. Me na kakua ni na yaco e so na ka, ka ra sa yaco tiko oqo. So na vanua oqo sa oti e tolu na vula. Sa ra tovolea tiko na nodra veitabacakacaka, sa ra qai lako tu yani i valenivolavola. Sa oti e tolu na vula au sa sega ni taura e dua na veisaumi. Tou sa qai lai tovolea na veivukei, e? Ia, oya dua na yasana, dua tale na yasana. Na levu ni advance sa dau lako toka. Sa ra bera mai na kena gauna ka ra sa ra vinakata me vakatotolo yani ka qo, turaga levu. Dou saga mai vei dou ni au me dua mada na advance lailai. Ka tiko na qele vinaka ka vakatu qo na iteitei. Ena sega ni yaga me dua kina na advance. Au sa vakanuinui tiko ga, oya na ka e vakamuria tiko kina na noda lesoni ena mataka nikua. E tiko tale e dua na kena ibalebale ena ivola i Taito, vaka o ni na vaulika, o ni na raica toka na talatala qase, ena dodonu tiko me maroroi ira sara vakavinaka na nona gone. E maroroi ira vakavinaka na nona gone. O ira na italatala ni tabacakacaka tale eso ka ra tiko kina, ka vaka kina o ira na nona gone vakatawa, na ka kece vaya. Me maroroi vakavinaka ko ira ka ra tubu cake tiko ena nodra lotu, me ra rawa ni ra qaravi vakavinaka kina. Koya e sega beka ni ka me na tukuni, sa o ni na kila vakavinaka tiko ga na turaga na italatala qase. Ni bera niu na qai tinia sara, e tiko tale ga eso na vosa e veibasai vata kei na vosa oqo na episkopos. Na vosa e veibasai, e kena ivakadewa vakapalagi era dau bita toka me o koya e tiko i vua na ka ya e dau vakatokai o koya na kena vosa vakaperitania e meddler. E dua e meddle, e laki viavia siova yani na ka e sega beka ni nona. Koya e dena tiko eso na kena ivakaraitaki ki vei keda. E dua e toka ga e matana na iyau ena veigauna. Na iyau ka nodra na tani. E dua e sega ni dina ki na ka e nuitaki kina. E dua e kauwai ena ka e sega ni dodonu me kauwai kina. E so na levu na gauna e so na keitou na qase sa dau mai kauwai tiko ena levu na ka e sega ni dodonu ga me nona, me kauwai kina. Koya na nona itavi ga sa matata sara tiko ga, sa tadavo nona ga vakadodonu. Na gauna lai toso kina vakalailai vaqo, e yaco yani valenivolavola na kena itukutuku. E levu na neitou kisi keitou lako curuma tiko qo. E laki via taura e so na ka sega ni nona. Era via lai tara valelotu, era via lai cava tale. A tiko na nomudou valelotu, au nuitaka tiko na talatala qase, ni kakua ni laiva me koso ni sa nanuma me sa nomuni na project ya. Laiva tiko ga me nodra tiko ga na ivavakoso. Nodra tiko ga na ivavakoso. Kemuni na tara vale ga ena dui yaloda. E? Rau tiko mai Peritania, qai tukuni me keitou sa tara vale. Dua na valelotu. Na o Peritania na ka ga sa rogo levu ga kina qo na volitaki valelotu. Sa levu ga na valelotu sa volitaki, volitaki, volitaki. E neitou tiko yani ya, e keitou tara valelotu. Tou tara valelotu. Me vaka na so vei kemuni ena lako kina, o ni na lai raica tu na vanua e. Ia, na imatai ni ka ga keitou sa qai vakadavora na neitou komiti. Koya na imatai ni ka me tara rawa mada na yalo. E, me tara rawa na yalo. Tou qai kauti ira mai e so na gone dau ni veivakalotutaki. Me ra mai curuma mada na loma ni koro ya. E, na loma ni veitabacakacaka. Ra curuma, ra curuma. Oti e dua na yabaki. Sa keitou qai tara valelotu. Dola na valelotu ya na 1992. Na yabaki vata sara tale ga keitou sa lesu mai kina. Tou sa lesu tale mai kina ki Viti. Qai yabaki qo, au lesu tale ki na dua na bose mai kea, eratou sa lai tukuna tiko o ratou vei au. Kila na valelotu ya. E sa basu, e sa toso tale. Na levu ni lotu era sa lako tiko i kea. E ka vou tiko ki na wasewase i cake ya mai vei Peritania. E ka vou, baleta ni sa lala tiko ga mai valelotu. Sa lala tiko ga mai. Era volitaki valelotu tiko ga. Ia me dua na valelotu vaya me tubu tiko. Sa basu tale ya me rawa ni na toso kina na tara valelotu. Eda vakavinavinaka. E noda itavi ga na talatala qase na tara na yalo. E tara ga vakavinaka na yalo. Na valelotu cava eda via tara ena rawa. Ena ligadra ga na ivavakoso lotu. Sa noqu masu me ko ni na maroroya sara na tikina bibi qo. Kevaka beka ena taro na cava na kaukauwa ni talatala qase. Kaukauwa ni talatala qase e sega ni tiko ena yavu ni vakavulewa ni lotu Wesele, e sega tale ga ni tiko ena dua tale na vanua. E? E tiko ga ena kaukauwa ga ni veiceguvi ni Yalo Tabu. Oya ga. Oya na kaukauwa ni talatala qase, the power mai vua na Kalou. Kaukauwa ni vinaka duadua me dabe kina e dua na talatala. Na kaukauwa ga ni Yalo Tabu. De da sa biliga tiko na kaukauwa qo ka ena noda Viti. Au tekivu caka neitou devotion ena valenivolavola ena yabaki qo. Au sa kerea kina vei iratou, raica na, keitou me datou sa curu mada. Me datou sa toso mada mai na ka au vakatoka tiko na external compass, ki na internal compass. E? Me vaka au taura tiko na ivola i Paula vei ira na kai Filipai, wase tolu. Na external compass, e rawa ni wili kina iVola Tabu. E rawa ni dua e kila taucoko na iVola Tabu, mai na kena itekivu ki na kena icavacava. Qo e external compass. Na internal compass na nona sa dabe na Yalo Tabu ena lomada, ka sa veiliutaki. Koya na authority, na power, na kaukauwa e tiko ki na dua na italatala. Sa vaka o keda me da vakayacora, me da ciqoma na noda kaukauwa qo. Qo na noda vu ni kaukauwa. Na sega ni dua na malumalumu ena basika mai kevaka eda vakayagataka ya. Sa nuitaka ni o ni na maroroya vica na vosa. Au sa cavuta sara tiko na kena otioti ena ivola ena vei Pita. E kaya toka me vakaisulu ena yalo malumalumu na italatala qase. Ke dua na nona isulu, na isulu me tokara, me tokari ena yalo malumalumu. Ia na isulu, e kena ivakamacala toka ni vosa oqo, na clothing yourself tightly, na kena vosa ka vakayagataki kina. E kena ibalebale ga na noda sa taura sara ga na isulu oqo me sa mokota vinaka sara ga na noda bula. Me kakua ni galala tiko na isulu oqo. E? Kakua ni galala. Ia me sa noda sara ga na maroroya, na mareqeti keda tale ga na isulu ya. Dou vakaisulu ena Turaga ko Karisito. Ka na nona vosa dou na kunea kina na vakacegu. Vakaisulu e kainaki tiko ni kena ibalebale na, na kena rawa ni da vakananuma lesu na isulu ka vakaisulu kina ko Karisito. Au kaya na cakacaka vakaitalatala qase, na cakacaka ni veiqaravi. Ena Joni wase 13 e toka kina na kena ivakaraitaki. Joni wase 13, na nona vuya na yavadratou na nona tisaipeli. E dua na veiqaravi ka veiqaravi kina ko Karisito, qai daramaka na kena isulu. Ka na kena luvata na nona icurucuru, sa qai taura mai na kena isulu, na isulu, kei na kena itawelu, kei na beseni, ka qaravi iratou. E? Na nodratou tisaipeli. Ni vaka ratou veibilibili tiko, o cei me veiqaravi? De sa na yaco tiko mai na gauna eda sa na dau veibilibili tiko na italatala, ko cei me veiqaravi? Sa da na dabe tiko mai cake. Vanua vakaririva era mai biuti keda tiko kina na turaga ni vanua. Au sega ni kaya oqo ni cake, me dou na turaga ni vanua. Dou sa biligi keimami sara ga ki cake. Sa levu na gauna sa so na italatala sa vaka e sega ni via veiqaravi. Sa via vakataki kemudou beka ga na turaga ni vanua, mo dou sa toka ga i na cake ya. Na isulu nei Jisu, na isulu ka kacivi na italatala me na daramaka tiko vakawasoma, na isulu ni veiqaravi. Tawelu, na isuai, na beseni, me rawa ni da veiqaravi kina. Sa i Karisito sa vakatura e matada na cakacaka ni veiqaravi. Au sa, noqu masu ena mataka edaidai, sega wale ga ki vei rau na vuvale vakaitalatala qase, ia ki vei keda kece. Ke dua na ka me vakaisulu tale kina na lotu Wesele ena gauna oqo, me vakaisulu tale mada ena cakacaka ni veiqaravi. Me mokoti keda vinaka sara ga na isulu oqo, me kakua ni luluqa tu, kakua ni lusu tu ga rawarawa na kena biu laivi tale. Ia me da daramaka tiko vakawasoma. Kua ni daramaka ga e dua na gauna, oti ya qai me baki tale, lako mai lai dara tale. Na vakaisulu ena Turaga ko Karisito ena yaga me da na vakayagataka tiko se da daramaka tiko ena veiveigauna. Sa nuitaka ni sa na maroroi na veika e vica mai veivunauci tiko kina ena mataka nikua. Kau nuitaka sara tale tiko ga ki vei keda na lewe ni vavakoso ni da na maroroya na kena vosa. Ena sega ni ka me da na qai vaqaqai talatala qase tale kina. Ai, ko a rogoca ka kena mai, o talatala qase ga na rauta tale ga ni tarogi kemuni yani. Eda tou a rogoca vata tiko. E noda vata kece. Noqu masu ni da na tovolea na wasewase vakaturaga oqo ena bukebuke, me na dua na iwasewase ena idusidusi tu ni lotu vinaka, lotu dau veiqaravi, lotu savasava nei Jisu Karisito. Sa dua sa noda masu. Keimami vakavinavinaka tiko na Kalou. Keimami mai sokalou tiko ki vei kemuni ena nomuni siga. Siga ni qaqa, siga ni tucake tale, siga ni sovaraki ni Yalo Tabu. Siga tale ga sa mai vakatikori kina na iliuliu ni wasewase ena bukebuke. Ena iwasewase vakaturaga ko Namosi. Ni vukea na cakacaka kece sa qaravi tiko ena loma ni vanua oqo. Tabana ni veivakatorocaketaki duidui sa lako tiko kina. Me ra sa kena dau ni veiqaravi, dau ni veimasulaki. Me ra sa cabora tiko na bula kece na liuliu ni wasewase, me ra kunei kemuni na Kalou levu na lewe ni vanua oqo ena rarama ni veiqaravi ka ko ni sa tala mai me mai nodra ena tiki ni gauna oqo. Maroroya na Kalou na nomuni vosa ki na loma i keimami. Maroroya na ivavakoso lotu oqo. Masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni.